Azǎngagbe, ayidosún xwe e mɛ mǐ ɖe din tɔn sín azǎn tɔn 3gɔ́ gbé wɛ mǐ ɖe. Xɔ́ntɔn ce lɛ́ɛ mi, kú dó lɛ̌ hwenu mi bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě zɛ hwɛ égbé ɖésú titewungbe, bɔ xó e yě hɛn lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná sɔ́ lobo xlɛ́ mi dó fɔngbe mɛ kpowun tɔn. Matin Libre e xɔmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É sɔ́ ɖo aga ɖo wěxwɛ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé: Sɛ yi dɔ̌n nyɔ́ hú zǎn vɔ ɖó xóxó tɔn vo, din tɔn vo. Nɔví yí nínɔ e sixú nɔ é ɔ́, Romuald Wadagni, togán yaɖéyaɖé énɛ́ ɔ́ kó ɖo kan tɔn xo wɛ ɖésú titewungbe. Matin Libre é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, dogbó e cá Benɛ́to mǐtɔn kpódó Nizɛ́ɛ to ɔ́ kpó ɔ́, azǎn 15 mɛ lě hwe lě din ɔ́, nukúnɖíɖó Benɛ́ví lɛ́ɛ tɔn din ɔ́ é hɛn ɔ́, é ná wá cí cɛ mɛ lóo. Matin Libre é wɛ ɖɔ mɔ̌, ɖó Romuald Wadagni wɛ zɛ hwɛ, bó yi kan yi Sahel tɔn mɛ yi ɖo dɔ̌n, é jɛ dɔ̌n é, é mɔ mɛɖaxó Tiani, yě ɖɔ xó mɛ, yě ɖɔ xó xúsú xúsú ɖo fínɛ́. Mɔ̌ nyɛ gosín fínɛ́ Nizɛ́ɛ sín to ɔ́ mɛ ɔ́, é hun lobo ɖidó Burkina Faso ɖésú, bɔ gbekplí gbekplí nɔ bǔ ní nɔ lobo azɔ̌ bónú nukɔnyiyi tíin ɖo to énɛ́ lɛ́ɛ tɛ́ntin kpó Benɛ́to ɔ́ kpó ɔ́, è ko to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Lě e kpɔ́n nǔ gbɔn e ka tɛ ɖe lɔ é ɔ́, ablɔɖe gbaja mǐtɔn e jǎwe nukɔn dɔ̌n bɔ é ná nyí avivɔsun ɔ́ sín azǎn tɔn nukɔntɔn gbé ɔ́, Tiani wɛ ka ná nyí jǒnɔ ɖaxó Wadagni tɔn vlafo a jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwí ɔ́ xwi tɔn zɛ wɛ Matin Libre ɖo fí. Vɔvɔ tɔn é sɔ́ dó wěwé jí. Burkina Faso sín to ɔ́ din ɔ́, bǔ nɔ bó wa azɔ̌ alɔkpa vo nukúnmɛ vo, é lɛ́ vɔ́ hɔn wě din hú gǎn xóxó ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Matin Libre é ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, titomɛ yaɖéyaɖé tíin bɔ è ɖo bǐbló wɛ ɖo lɔ̌nyijǐ fɔnkan sín ali nu. Hɔnyitɔ́ gbasá e nɔ wa azɔ̌ mɔ̌hun ɖo to mǐtɔn mɛ fí é ɔ́, é kplé gɔnu tɛnmɛ tɛnmɛ nɔ kpé nukún dó lɔ̌nyijǐ fɔnkan wú ɖo to mǐtɔn mɛ fí é. Lǐva mǐtɔn lě e sé ɔ́, ɖibla yi 3 adaɖé é wɛ è sɔ́ lobo má nú yě bǐ kpɛkpɛ ɖó ɖɛ̌. Mi ná tunwun ɖɔ Matin Libre dó tɔn nu bó sɔ́ dó wěxwɛ tɔn jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ Benɛ́to mǐtɔn mɛ ɖésú ɔ́, fí e nɔ sixú xɔ tó bó nɔ sixú fin xó ɖɔ nú togán kpó mɛɖé mɛɖé kpó ɔ́, gɔnu énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é ɖyɔ́ nyǐkɔ mɛ. DSLD wɛ é nɔ nyí ɖ'ayǐ, amɔ̌ din ɔ́, DGS kpowun wɛ nyǐ tɔn ná nɔ nyí, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó ná sixú kpé nukún dó azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ wú ɖo to mǐtɔn mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, xó ɖěvo ɖo fí bɔ Matin Libre sɔ́ dó wěxwɛ tɔn jí, é wɛ nyí Fatayi sín xó ɔ́ nɛ́ mɛ. Kéze ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ é nɔ wa glezɔ́ ɔ́, é ko jɛ gbada ɔ́, amɔ̌ ɖɔ mɛ jlé bɔ afɔ sɔ́ xó ɔ́, é ɖa bú ní jú alɔ afɔ tɔn nu ɖésú titewungbe, bɔ Matin Libre é sɔ́ dó wěxwɛ tɔn jí. Canal Plus éyɛ́ din ɔ́, lě e ná bló gbɔn axisinɔ tɔn lɛ́ɛ nǔkíkɔ awǎjijɛ ɔ́, yě ná fɔ́n bó ɖ'é mɛ hwebǐ hwenu é zɔ́n ayidosún éyɛ́ mɛ ɔ́, é to nǔ gěgé ɖo fínɛ́, ká bó tɛ lɛ́ dɔn kwɛ́ tɔn ɖó do dɔ lɔ, bɔ Matin Libre é sɔ́ dó wěxwɛ tɔn jí. Ajacɛ News é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, Wadagni é yi Niamey, lobo dín tun, lobo yi Ouagadougou sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n. Nɛ̌ é ka ná bló gbɔn, bɔ gbekplé gbekplé ka ná tíin? Nǔ e ko ɖo kpogbo yi nukɔn nú kancícá e ɖo to énɛ́ lɛ́ɛ tɛ́ntin wɛ é ɔ́, è ɖe nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí sín, bónú gběɖɔvo sɛ tɔn vo ɔ́ ní jɛ kɛ́n, bónú nukɔnyiyi ní vɛ́ tíin ɖo to énɛ́ lɛ́ɛ tɛ́ntin ɔ́. Ajacɛ News ɖésú se, bó sɔ́ dó wěxwɛ tɔn jí ɖɔ nǔ ɖagbe nɛ́, afɔ ɖagbe nɛ́, bɔ Romuald Wadagni é ɖo ɖiɖe. Nǔ ɖagbe kɛ́ɖɛ́ wɛ a? Fraternité ɖésú e xɔmɛ tɔn étɔn ɔ́, é lɔ yi mɔ xɔ bó tɛ ɖe yɛ lɛ́ɛ dó fí lɔ. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, bǔ nínɔ, nɔví kpɔ́kpɔ́, nɔví wɔ̌ sín afɔ e è sixú ɖe ɖo Mɛwigbéjí fí ɔ́, gǎn tɔn nɛ́. Romuald Wadagni é sɔ́ afɔ tɔn bo yi ɖe nɛ́. Kútɔ́nú kpó Abuja kpó din ɔ́, tǐmɛ e kó dín tɔ ɔ́ lɔ mɛ, mǐ ɖɔ mɔ̌ kpo, mɛ ce lɛ́ɛ mi, Niamey kpódó Ouagadougou kpó káká tɔ́n ɖo Lomé dɔ̌n ɔ́, è ma sɔ́ ɖɔ tun wɛ élɔ́ mɔ̌ kó dǐndín wɛ nɛ́ mɛ. É xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jlé, mi wá mǐ ní nɔ kpɔ́, bó wa nǔ dó kpɔ́, è hɛn è nǎ sɔ́ gbe tɔn din bó dó. Romuald Wadagni kó ɖo afɔ nɛ́ ɔ́ ɖe wɛ xóxó bɔ Fraternité é ɖɔ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, CNSS sín xwé ɔ́ gbe din ɔ́, è nǎ jɛ te gbɔn xwé lɛ́ɛ gbe mɛ, bó ná jɛ dobanúnǔ ɖé lɛ́ɛ bló jí, ɖó mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě kpo ɖo sunkwɛ́ yětɔn yí, có yě ká ko ɖo gbɔjɛ́ yětɔn ɖaxó ɔ́ mɛ, bɔ ali e nu wɛ è nǎ zán kwɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ dó é ɔ́, é zán zé ɔ́ jɛ́n è ka ɖe dó wa. Nɛ̌ nǔ ká ɖe gbɔn ɖo xwé lɛ́ɛ gbe a jí ɔ́, è nǎ jɛ do ba nú mɔ̌hunkɔtɔn jí din tlóló. Lǐva ɖokpó ɖokpó 3, é wɛ è sɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó má nú lɔ̌nyijǐ fɔnkan gbɛ̌ta ɖokpó ɖokpó 41, ɖě tíin bó nyí kléwún kléwún tɔn, bɔ é dɛ ɔ́, yě yi kan tɔn gban atɔ́ɔ́n nukún ɛnɛ mɔ̌. È sɔ́ kwɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, lobo má nú yě kpɛkpɛ ɖó ɖɛ̌, yě ná sɔ́ jɛ azɔ̌ wa ná jí ɖo to mǐtɔn mɛ fí. La Boussole é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, hwɛzizɛ togudo tɔn yi nukɔntɔn Romuald Wadagni tɔn, é wɛ mɛ nǔ e nyí nǔ, bó gbo d'é mɛ nú mǐ din, ɖo Kútɔ́nú kpó Niamey kpó tɛ́ntin é ɔ́, è hɛn ɔ́ ná ɖe nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí jɛ kɛ́n din. Zaan ɖé din ɔ́, hɔn dogbó e cá Benɛ́to mǐtɔn kpódó Nizɛ́ɛ to ɔ́ kpó ɔ́, ɖiɖe sín wɛ é ko nyí wɛ nɛ́ a é jí. La Boussole wɛ ɖo xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ wɛ, bó lɛ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, Traoré ɔ́, é mɔ ɖɔ lé fí e nǔ ɔ́ jɛ din é ɔ́, mi gbɔ mǐ ná alɔ mǐɖée, bó nɔ kpɔ́, bó wa to zɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Gantɔ́ ɖě nɔ ɖe ɖě tɔ́n a? Élɔ́ din ɔ́ jɛ wɛ é jɛ, La Boussole é sɔ́ ɖo wěxwɛ tɔn jí. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, yě mɛ we lɛ́ɛ bǐ yɛ ɖo ganxó, bɔ mɛ ɖě ɔ́ byɔ́ lǐvi ɖokpó ɖokpó 6 wegɔ́ tɔn ɖɔ mɛ jlé, ényí ɖɔ mɛ jlé a sɔ́ lǐvi 6 wá din tóóló din ɔ́, xwe e è ka nɔ ná ɖe kpo nú é dɔ, a zɛ hwɛ din tóóló. Gantɔ́ ɖě nɔ ɖe ɖě tɔ́n a, mɛ ce lɛ́ɛ mi? Nǔkanbyɔ́ xwi tɔn zɛ mǐdɛɛ mǐ ɖe fí lóo, bɛ́ zɔ́n lɔ, xwe tɛ́nwe ɖěvo yě mɛ we lɛ́ɛ ɔ́, yě ná gbɔ nɔ kpɔ́ din bó lɛ́ bló ɖo gan mɛ d'é jí ɖó ɖě ɔ́ jí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. La Boussole wɛ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Le Meilleur étɔn égbé tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, Abdourahamane Tiani kpódó Ibrahim Traoré kpó ɔ́, yě yí jǒnɔ Romuald Wadagni tɔn ɖagbe. É xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé to atɔn énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, bǔ nɔ lobo wa azɔ̌ ɖo gbekplé gbekplé mɛ ɔ́, éyɛ́ ɖo kan tɔn xo ɖésú bɔ nukɔn yi ɔ́, é ná lɛ́ tíin vo hú gǎn xóxó ɔ́ ɖée jí. Le Meilleur é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, mì atɔn nyitɔ́ ɖɔ mɛ jí lé liva mǐtɔn ɖokpó ɖokpó 3 ɖibla yi adaɖé jɛ jí, é wɛ è sɔ́ din, bó má nú bɔ̌lu xo gbɛ̌ta, lɔ̌n yi jǐ fɔ́n kan sín gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ, kpódó klénklén e ɖo to mǐtɔn mɛ fí lɛ́ɛ bǐ xwí kpó xweyɛxwe, bɔ è nǎ sɔ́ lobo jɛ nǔ wa ná jí ɖo to mǐtɔn mɛ fí wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé nɛ̌ è nǎ bló gbɔn, bó nya xɛ ɖo vǐ vúvú lɛ́ɛ jí ɖo to mǐtɔn mɛ ɔ́, é wɛ nyí nǔ e mya nukún é. Mi tunwun ɖɔ mɛ jí lé ɖě tíin, lobo jɛ ɖo Akplaxwé a? Akplaxwé dɔn din ɔ́, è ko bɛ́ vǐ ɖokpó ɖokpó 17, lobo ko bɛ́ lobo ko xwe nǔgbé Côte d'Ivoire sín to ɔ́ mɛ dɔn, è nɔ sɔ́ yě, bó nɔ dɔn gbɔ̌ gúngún kangún tɔn, è nɔ yi wa azɔ̌ ma ɖó nukún tɔn lě ká bɔ gbɛ jɛ́n nɔ cí jí. Énɛ́ ɔ́ din, yě kó sa wɛ lɛ́ɛ, bó ko ɖó nukún nukún jí nú vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ, lo ko kplɔ́ vǐ nɛ́ lɛ́ɛ xwe nǔgbé. È yi cyán alɔ yě jí mɛ. Hɔnyitɔ́gbasá yaɖéyaɖé wá din bó nɔ kpé nukún dó hɛ̌nnu xó é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, mɛ bǐ ní ɖó alɔ ayǐ bó ɖó alɔ akɔ́n mɛ jí, azɔ̌ e sixú wa ɖo ali nɛ́ ɔ́ nu é, è ko ɖe wú xóxó, bɔ Le Meilleur é ɖɔ bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Le Matinal fɔ́n zǎn ɖésú titewungbe, bó mɔ ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, lé hɔnyitɔ́gbasá nɔ kpé nukún dó hɛ̌nnu xó ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, mɛ bǐ ní ɖo acéjí, ɖo tají ɔ́ hwe e nu mǐ ɖe din é ɔ́, mɛ bǐ ní nɔ wunzɛn. È ma mɔ wá gbeɖé, bó ɖe nukún sín vǐ mɛtɔn lɛ́ɛ wú ó, ɖó nǔ énɛ́ e jijɛ ɖo hwe e nu mǐ ɖe din é wútu. Le Matinal, é jó xó nɛ́ ɔ́ dó bó mɔ ɖɔ mɛ jí lé, Benɛ́ to mǐtɔn kpó Nizɛ́ɛ to ɔ́ kpó gbɔn Burkina Faso din ɔ́, mi ná tunwun lé e wǔ nǔ bǐ ɖo wǔ dán e din mɛ, lě nǔɖé gbɔn cúɖú ɖ'ayǐ é ɔ́, é sɔ́ ɖo mɔ̌ ná nɔ wɛ ǎ mɛ. Nǔ bǐ xwí din ɔ́, é ná jɛ nǔ ganjí bɔ Le Matinal, é ɖɔ énɛ́ ɔ́, Romuald Wadagni, é ɖe afɔ yaɖéyaɖé mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ xójlámá lɛ́ɛ bǐ wɛ se, bó ɖó alɔ ɖɛ́ éhɔ́nmɛ. Mi ná tunwun ɖɔ lé Nouvelle Tribune é wɛ mǐ ná sɔ́ din. Mi ná tunwun ɖɔ lé Romuald Wadagni, afɔ e é ɖe, bó gbɔn Lagos, bó gbɔn Niger káká wá é tɔ́n ɖo Ouagadougou dɔn é ɔ́, é nyí nǔ ɖaxó ɖokpó bó nyí afɔ ɖésú titewungbe, bɔ Romuald Wadagni é ɖe, bɔ Nouvelle Tribune é sɔ́ lobo sɔ́ ɖó aga ɖé ɖo wěxwɛ́ tɔn jí, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, hǔn lě ɖɔ gbɔn é ɖe yɛ́yɛ́ din é ɔ́, Benɛ́ to ɔ́ kpódó Niger to ɔ́ kpó ɔ́, gbekplé gbekplé ná tíin, káká bɔ dogbó ɔ́ é nǎ nyí hunhun tɔn zaan ɖé din ɖɔ wɛ è ka ɖe a jí, é ná víví nú mɛ ɖésú. Nǔ ɖagbe nɛ́, bɔ Nouvelle Tribune ɖɔ bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. L'Emblème du Jour, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, vǐ ɖokpó ɖokpó 17, é wɛ è mɔ din bó ko yi hwlɛngán, bɔ wǔvɛ́ e dó nú yě gbé è xwe ɖo togudo é ɔ́, vǐ nɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, yě ná gán mɛ, azɔ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ sixú wá é, lě e hwɛxó sixú nɔ gbɔn é, acɛ e nyí vǐ lɛ́ɛ tɔn lě e ɖó ná nyi su tɔn gbɔn é ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, è ko hɛn tuntun nú Benɛ́ví lɛ́ɛ bó ka ɖɔ lé, yě ná ɖó alɔ ayǐ bó ɖó alɔ akɔ́n mɛ jí. Éhɔ́nmɛ din e nyí azǎngagbe e ma tɔn tɔn mɛ yi nǔzángbé mǐ dó gǔdo wá yi é ɔ́, otogán kpó hɔnyitɔ́ tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě hun nǔ sín kplé yaɖéyaɖé e è nɔ bló aklúnɔzángbla mɛ tɛgbɛ ɔ́ nu ǎ. Égbé wɛ ka ná nyí nukɔntɔn ɔ́ vlafo a jí ɔ́, L'Emblème du Jour é ɖɔ énɛ́ ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé Benɛ́ to ɔ́ kpó Nizɛ́ɛ to ɔ́ kpó ɔ́, gbekplé gbekplé ná sixú tíin, bɔ ali ná dín duun din bɔ nǔ bǐ ná jɛ yiyi jí ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, é ɖo te gbángbán bɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ hɛn ɔ́, mǐ ná ɖó nukún nǔ lóó. Kútɔ́nu kpódó Ouagadougou kpó ɖésú din ɔ́, bǔ nɔ lobo wa azɔ̌, nukɔn yi tíin ɖésú ɔ́, é lɔmɔ̌ ɖo tají mɛ. CENA ka ɖo Parakou wá é, éyɛ́ ɔ́ sɔ́mi sɔ́mi tɛnmɛ tɛnmɛ ée è bló wá yi ɔ́, nɛ̌ è nǎ bló gbɔn bó gbéjé nǔ gbɔn ali ɖé ali ɖé nu, bó ná kpɔ́n ɖɔ lé hweɖěvonu ɔ́, nɛ̌ mǐ ka ná bló ɖó gbɔn bɔ é ná nyɔ́ hú lě é kó ɖe gbɔn ɖ'ayǐ é ɔ́, è ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn tó wɛ. Tǎbáɖó ɖésú ɔ́, étɔn égbé mɔ ɖɔ lé Wadagni, Tiani, ée wǒ yě dɛ̌ kpan nukɔn yěɖée bɔ xó jɔ xó e ɖo nu yěɖée lɛ́ɛ tɔn mɛ é ɔ́, yě ɖɔ nú yěɖée lɛ́ɛ lóó, bɔ nukɔn yi ná sixú tíin hú gǎn lě é kó ɖe gbɔn ɖ'ayǐ é. La Tribune de la Capitale, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, nǔgbó wɛ Romuald Wadagni togán énɛ́ ɔ́, é bló hwɛzizɛ, hwɛzizɛ e é ka bló din é ɔ́, sínsɛ́n ɖé wɛ nyí din ɔ́, mǐ ná jɛ le tɔn ɖu jí zaan ɖé ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí. É xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, azɔ̌ nyɔ́ wa mɛɖaxó ɔ́ tɔn, é kó ɖo afɔ tɔn ɖe wɛ xóxó. La Tribune de la Capitale ɖokpó ɔ́ xú dě dó xó ɔ́, é sɛ yi nukɔn ɖé mɛ, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, fí e mǐ ɖe din azǎn 15 kpowun mɛ ɔ́, hǔn dogbó énɛ́ ɔ́, é ná nyí hunhun ɖɔ wɛ è ɖe xwɛ́xwɛ́ mɔ̌ a jí. Libération a libéré, xó e ɖo é lɔmɔ̌ sín nu mɛ é, é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ jí ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, jɔhɔn yaɖéyaɖé ɖěvo é wɛ ná jɛ nyi jí din ɖo Kútɔ́nu kpódó Niamey kpó sín ali ɔ́ jí, mɛ bǐ ná jɛ dǐn jí din faafaa. Ajɔ̌xó lɛ́ɛ nukɔn, akwɛ́zínkan ná lí dǒ, ayijayǐ ná tíin. Libération éhɔ́nmɛ tɔn étɔn ɔ́, é ɖe fí e Romuald Wadagni gbɔn lɛ́ɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ sín yɛ dó fí. É gbɔn Awɔnlin Tinubu gɔ́n, é wá yi Nizɛ́ɛ Tiani gɔ́n, bó wá yi Burkina Faso Traoré gɔ́n. Nǔ ɖagbe kɛ́ɖɛ́ nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔ e nyí nǔ bó ɖo ali glɔ́n nú nǔɖé nǔɖé ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ná jɛ dǐndín jí duunduun din, bɔ Libération ɖɔ bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. L'Indépendant éhɔ́nmɛ tɔn étɔn wá é ɔ́, é lɔ ɖɔ xó ɖokpó ɔ́ pɛ́ɛ́. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó bó ná sɔ́ Informateur. Informateur mɔ ɖɔ mɛ jí lé afɔ ɖaxó ɖagbe ɖokpó énɛ́ Wadagni é ɖe din bɔ nukɔn yi kpó ɖuɖéjí ná sixú tíin xwɛ kpo nɛ́ mɛ. É ma sɔ́ xó vo e ɖɔ wɛ ɖo fínɛ́ lɔ káká lɔ o. Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é jí wɛ mǐ ná lɛ́ kɔ wá, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé dogbó e cá Benɛ́ to ɔ́ kpó Nizɛ́ɛ to ɔ́ kpó ɔ́, azǎn 15 mɛ gbɔn din bɔ nukúnɖíɖó Benɛ́ví lɛ́ɛ tɔn é ná húzú aɖi lóo. Énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n mǐ ná nɔ, lobo ná lɛ́ ta nú xójlámá éhɔ́nmɛ tɔn étɔn e xwé gbe lɛ́ɛ é, é ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Nǔ e xójlámá lɛ́ɛ hɛn nú éhɔ́nmɛ é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́, é ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bónú é yi sɔ.